Haimena ze tingchua mai zai haimena ze Zeme ma nsa ge kelum de lei. Namai ncheukeu zie 15 tingkum 2023, ba mai tingchua kedeirei nsa Zeme ka gene paulia gai ra de lei. Indiaram gu National Testing Agency, NTA me ne henai kum tingkum kum 2023 National Eligibility cum Entrance Test Examination Result tettibe dam mai ge lia de lei ze acheu de lei. Zai henai kum tingkum kum 2023 National Eligibility cum Entrance Test Exam kaibe ge exam chumi langbe Indiaram Tamil Nadu mpeu Prabhanjan J kacheube peu ne exam ze chumi lang. Zai ne pakenabe ge Andhra Pradesh mpeu bezi Bora Varun Chakravarti kacheube peu ne exam ze chumi lang lei ze kacheu lei. Zai ne penai ne NEET UG exam kaibe ge mark score tewchangbe 99.99% mark score tewchang lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge henai kum tingkum kum 2023 NEET exam kaibe ge mina gekieme 20,38,000me ne exam kai de lei. Zai chipau ruge NEET exam kampat lume mina 11,45,000 ai henai kum tingkum kum 2023 NEET exam ze kampat de lei ze kacheu de lei. Zai Assam gene anui Zeme henai kum tingkum kum 2023 NEET exam kampatme railangbe ge Kedihutpungbe riame Pramji zene Nianglo Punggo, zai ne pakenabe ge Idalung riame Pramji zene Nianglo Punggo, pakechum ge Haichikambe Boriame Pramji zene Boro Henam, pamdaibe ge Ramneilenneume Pramji zene Boro Henam, pamengeube ge Iningnungle Penme Pramji zene Pi Longkai. Aime mina hang mengeume Assam gene anui Zeme lam gene NEET exam kampatme bau de lei. Aime mina hang mengeume peireige Zeme ma nsa lam gene racha gaibe sam peichang gai de lei. Aipau peirei henai kum tingkum kum 2023 Assam gene NEET exam kampatme la zai na comment tew gu lau ze chirunne mak ze Manipur gene zai Nagaland gene aipau peirei kechamchambe bam gene NEET exam anui Zeme kampatme la na comment tew gu lau. North East State Manipur ge hezat kena tribal Kuki menai local ngkime kakge kakeleube patbe ze chuna riâ sau mak gene kaleu bibi ze la lei ze kacheu de lei. Zai ne Manipur ge internet data service gap ziegene news ma nsa ze pehî ge wang mak de lei. Manipur policeme ne nzenai sumai ge sa ze Manipur Khamenlok keloa ge hênamkiangna sipaime ne gut ze kakeleube pat ze gimi ne keloa meramme je kap kakeluibe gene mina hang 11 chai di zai mina hang 23me kahezam de lei ze kacheu lei. Zai ne police officialme ne sa ze aize kakeleube Khamenlok keloa ge patbe ze tettibe dam mai tingmui nding hî ge lei ze kacheu lei. Hênamkiangna sipaime ramme ne gut ze gimi sau dai makbe, kap sau dai makbe gimi ne keloa meramme je kap kakeluibe gene pe bam sing gene mina hang sekuime chai di. Zai ne mina hang 23me hezam. Zai chigene penui je kahezamme bau mina hang 23 ze teleu ra hangge, teitat ze penui je treatment peibe hî gene mina hangna penai kahezamme gene i pelak ti ze chai dai di de lei ze kacheu lei. Zai ne officialme ne sa ze chi kahezamme bau du chuna hereu sang ze lamui lei ze sa lei. Aisona chaibe pangka ze pat ra hangge henum gai rei lei ze kacheu de lei. Zai ne ma nsapaume ne sa ze chige chai dime gu kechaipum benai kahezamme je kateleube bam ze Jawaharlal Nehru Institute of Medical Science, Porompat, Imphal reheuki gene lei ze kacheu lei. Zai anui haimena chi ra hangge Manipur, Imphal East District, Khamenlok keloa ze ngkime kiebe bam, zai ne Kangpokpi District ze tribal hezatme kiebe bam de lei. Zai ne Khamenlok keloa ge kakeleube patbeibe ziegene paramilitary force, Indiaram gu sipaime gekie ze chipau bam ge chuna lang gai ze la lei ze kacheu de lei. Zai Manipur government official ne sa ze tettibe kepeikeu zie 3 tingkum 2023 mai ge Manipur State ge hezat kena tribal Kuki menai ngkime kakge kakeleube patchu ze namai riâ kechangbe ge ziemmename chai chang dibe, 120me chang de lei ze acheu, zai chipau ruge 350me hezam chang de lei ze sa lei. Zai ne kêda dabe ziemmename bambe heki tew nsia nibe, zai hemi ne ruto nibe, zai ne private gu du, government gu du gari tew nsia nibe, zai ne ziemmename teilungbe properties kechamchambe tew nsia nibe za chang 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 de lei ze kacheu lei. Zai ne Indiaram gu rangkâng seuki lam Reserve Bank of India, RBI me ne North East State Nagaland Kohima ge penui gu sub office taki ze chuna latkai ze la de lei ze kacheu de lei, North Eastern Region. Zai ne RBI, Reserve Bank of India gu Deputy Governor Michael Debabrata Patra kacheube peu ne Nagaland Kohima ge penui gu taki sub office ze latkaibe tâtew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna North East State ge Reserve Bank of India, RBI gu sub office taki bam ze Assam, Manipur, Meghalaya, Mizoram, Tripura, Nagaland ge la de lei ze kacheu de lei. Zaine RBI me ne sa ze mâti mak ze Arunachal Pradesh ge du tewchu dai gu de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Nagaland Kohima ge Reserve Bank of India, RBI me gu sub office tâki chuna le kai ze bam lei du, Nagaland ge bank gu kecharangkâng teikanrabe pie ze ning tinggeube kareheibe za Assam Guwahati RBI office me ne pie ’ndu tat ku rei lei ze kacheu de lei. Zai North East State Assam ge election bam dezaine mâ keta leine ge election lam ge pie ze ning tinggeu ze rehei wang rabepeu, kachibe peu new Chief Electoral Officer, CEO hangge IAS Anurag Goel ze kelang gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize Election Commissions of India me ne Assam ge ai Chief Electoral Officer, CEO helei ra hangge langkeu gai bei ze Department of the Assam Government me ne sam ze peichang gai de lei, haimena masuage lia gai de lei. Zaine Bangladesh kedei ge ’mbachi mangoes kacheube i ga kesang de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Bangladesh gu Prime Minister Sheikh Hasina ne Assam benai West Bengal gu Chief Minister hangge ’mbachi mangoes lang gai lube changge Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio hangge du ’mbachi i ga kesangbe ramme Bangladesh gu Prime Minister Sheikh Hasina ne lang gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zaine aipau lam ge Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne Bangladesh gu Prime Minister ze pesuiyibe sam pei gai de lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland Tening gu Additional Deputy Commissioner T. Limila Sangtam ne chi ra hangge kenangbe sam zai ’nting ra hangge kenangbe sam, ’Nsuang benai Tening area ge bamme hangge rangchang gai ze lamui lei. Meguiki ’nggeuki gu kaha benai Herazamba ’nggeuki gu kaha Tening benai ’Nsuang town kage bamme ze pekeu tingkeuna NERSDS road project lam gene teleu gu lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chi kateleube ge tingchukâng kedi kedibe ramme ze dumpuak bam ne du puak ’nsia rabe lamui lei ze sa lei. Chipau ziegene ADC Tening ne sa ze ai dumpuak ne tingchukâng ramme puak ka’nsiabe ge ziemmename dage kahereube wangdau duibe la lei. Chipau ziegene mâ ’nting ra hangge rang gai ze lamui lei. ADC Tening ne sa ze ’nchomai ’ncheukeu zie 15 tingkum 2023, rimai ge hezie kat hezie kena ne gari ’mpuiki ze tewnam gu hezie kechum mai riâ kechangbe, zaine hezie medai hezie mengeu ge gari ’mpuiki ze ziemmename tanrui ra hangge ledai gu, zaine hezie seruk mai zaine gari ’mpuiki ze namdai nu lei ze kacheu de lei. Tingchukâng kedi kedibe dumpuak bam ramme ne tew ’nsia ra hangge kanangbe ziegene zai ziemmename dage kahereube wang ra hangge changbe ziegene aize traffic regulation pe si hingdi kai ku de lei Tening ADC ne. Zaine Tening ADC ne sa ze ai gari ’mpuiki tewnambe ze aipau peirei peting ze kai ’ndu gai ru merei lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Tening area benai ’Nsuang subdivision ge kelungme ziemmename ramme tebeitew ra hangge ngaulong benai bamsia kelua gu gari ’mpuiki road ne tebeitew lau ze Tening ADC ne rang gai de lei. Aigene namai ’ncheukeu zie 15 tingkum 2023, bamai tingchua kedeirei ’nsapaube za luai gai de lei. Pie gai ze ’ngking gai nime leine ze tuâ de lei.